Ha dynnargh hwi oll dhe'n nessa diskwedhyans, Jerry hag Erel. Ha hedhyw, yma genen ni Rod Lyon ha Julia Allard, ha ni oll a'n aswon avel George ha Samantha. Hag ynwedh, Gary Angove, ow klappya genen ni yn kever y vagas Mamvro. Ha kynsa, omvetyn ni gans Rod ha Julia. Ytho, meur ras dhywgh a dhos rag fylmya genen ni hedhyw. Na, lemmyn, an kynsa tra dhe leverel yw, nyns owgh hwi demedhys warbarth. Na hwath. Wel, na hwath. Na hwath. Nyns yw yn haw. Kowetha da. Kowetha da, yn hwir. Kowetha da. Ni a'th aswon avel George ha Samantha dres lies bledhen. 30 bledhen. 30 bledhen. Moy, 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 yeah. P'eur hwrussowgh hwi dalleth? Wel, y'n dedhyow da, taklow Kernewek yw pur sygh ha pur sevur. Pur sevur, yeah. Yeah. Ha skantlowr ni kavas hwarth dhyworth nebonan. Pub huni ow redya bardhonieth, redya hwedhlow, taklow a'n par na, heb ges vyth, heb lowender vyth, heb tra vyth a'n par na. Yeah. So, my a leveris orth Julia ma, gwren ni treylya, but nyns yw henna da lowr ragov vy, ni a gar bewnans. Gwren ni mos rag. Pyth en ni gwil? Ha Julia a leveris, ni a prederi warbarth, ha war an diwedh, Julia a leveris, wel, fatel yn kever neb gwari sebon? Neppyth kepar ha EastEnders. Yeah. Taklow a'n par na, mes. Yw henna da genes jy, EastEnders? Na, na, thank you. Mes, mes neppyth haval dhe henna. Pyth yw henna, EastEnders? EastEnders. Ny wonn. No, no more. Dell wrug Rod leverel, ena y'n dalleth yn hwir, ni a skrifas, wel, lies, en ni? Wel, yeah, lies war an diwedh. Yn kynsa, yn brys vy, ni a skrifas Flows ha Furneth. Yll'ta perthi kov a hedna? Oh, yeah, my, yeah. Gans Neil Kennedy ha Bernard Deacon. Nebes a hwedhlow berr. Yeah. Nebes yn sevur, Richard Jenkin a redyas hwedhel koth, ha nebonan a redyas neppyth koth ynwedh. Yeah. Mes dre vras, yth o hwedhlow skrifys genen ni, gans ges, heb mar. Ena agan bewnans ges. Ytho, henn yw oll an hwedhlow, yth esa oll an hwedhlow ow tos a-dhyworthowgh. Yeah, a-dhyworth agan dew, yeah. Yeah. Yeah, yeah. O henna, pan wrug dalleth, o henna neb sewyans an towlen TSW, Nosweyth Lowen? Yth esa towlen Nosweyth Lowen gans TSW, a nyns esa? Gwir. Yeah, yeah. Yth esa. Ena towlen pellwolok. Yeah. Pyth o an towlen pellwolok, po Crowdy Crawn, na? Nyns yw sur. A wrussowgh hwi omvetya dre an dowlen? 1987, po neb le ena, yeah. Yeah. Yn Sans, yn Pons an Den. Pons an Den. Yeah. A wrussowgh hwi omaswon an onan y gila? O, kyns ena, kyns ena, yeah. O, kyns ena. Yeah. Hag o George and Samantha neppyth a sewyas wosa an towlen na? Yeah. Na. Wel, nyns yw Johnny is that, though. Nyns yw Johnny is that, though. Yth yw tybyans, martesen, a devis wosa henna. Yeah. Dell leveris vy kyns, nyns on ni pes da gen oll an sevureth. Agan bewnans pub prys yw ges. Yeah. Mars eus chons a hwerthin orth neppyth, ni a wra y wul. Yeah. Unn dra. Ha ni a vynnsa gweles henna yn Kernewek. So henn yw prag George ha Samantha. Ha war-mor, pyth yw an kynsa lemmyn, pyth yw an kynsa hwedhel a wrug ni skrifa? Anyway. Re goth. Re goth. Re goth lemmyn, yeah. Pell, yeah. Yeah, mes pub prys an towlen o, pub prys ni a wrug omjersya ha hwerthin ha ni ow klappya Kernewek warbarth, nyns eus taklow sevur ha pyth yn kever an tense preterite, Robert. Yth yw moy isel, gwren ni kavos neb ges warbarth. Tell neb hwedhel nebes plojek. Yeah. O, wel, bydh war, bydh war, nyns yw mar blojek henna. O. Na, bydh war. Yeah. Yth yw an hwedhlow selys orth agas bewnans agas honan, martesen? Well, no, but, no, no, o, henn yw Samantha o benyn yn neb renkas ughel. Hi a vynnsa kavos an gwella pub tra. Mars eus neppyth a gost 10 peuns, hi a vynnsa kavos neppyth 20 peuns. Mes ragov vy, Jori o lowen mos dhe'n tavern, eva pinta Guinness, megi piben, ha gwari po mires orth rugbi. Yeah. Henn yw bewnans Jori, mes henn yw dyffrans yn tien. Yth esa pub prys dadhel yntra an dhew. Yeah. My a breder Samantha pub prys a vynn spena mona. Pub prys. Neppyth o pur goth yn tre. O, res yw dhyn dasnowydhhe hedna. Yeah. O, my a gar leurlen nowydh. My a wrussa leverel, travyth kamm gans henna, benyn, a-barth Duw, pyth yw kamm? Mona, na wra mona tevi war gwedhen. So, pyth yw kamm gans henna? O, na, my a vynn kavos, my a wra kavos onan. Henn yw an patron. Yw Guinness da ganso? O, heb mar. O, pur dha. O, nyns yw mar dha lemmyn, nyns yw mar dha lemmyn. Okay. Y'n dedhyow na, pinta woja pinta, mes dew pinta lemmyn, my a vynn ges mes. Dew pinta ha mos dhe-ves ha mires orth rugbi. Ytho yma nebes George ynnos. O, heb mar, yeah, yeah. Yth yw pur es ragov vy aktya avel George, yeah. Yeah, pur dha. Eus meur a Samantha ynnos jy? Travyth oll. O, os ta sur? Yeah. Os ta sur? Sur ov vy, yeah. Okay, nyns os ta sevur. My a wra leverel neppyth a-wosa. P'eur hwrussta an kynsa towlen? Henn o dro dhe nans yw 25 bledhen, a nyns o? A wrussta leverel bos An kynsa tra ragon ni o Kroder Kroghen yn Radio Kernow gans Yowann King, po Yowann Byghan dell yw aswonys lemmyn. Yeah. Ev a dheuth war agan fynn, ow kovyn orthyn ni, yll'ta gul neb gwari bian rag an displegyans, mar pleg? Henn yw an kynsa prys dhe vy. Yeah, ni a wrug onan po dew ganso. Well, py lies rann? Yowann Byghan a godhas klav ha res yw dhodho gorfedna. Hag ena an dowlen a veu rynnys ynter Julie, my, Graham Sandercock, Paul Dunbar, Ken George treweythyow, Wella. Tabm ha tabm, war an diwedh, yth o Julie ha my. Hag yth o towlen diwyethek. Yeah. O, ni eth oll a-dro, ni a glappyas gans meur a dus, ha my ow mos dhe Iwerdhon, my a glappyas gans Donal O'Gallagher, o menyster rag an Gaeltacht. And, o yeah, ni ow mos dhe Lorient. Lorient, yeah, yeah. Ni a rekordyas an Keskerdh Bras. Yeah, henn yw an kynsa tra Radio Kernow, yeah, henn yw 1989. So, yth esa traow ow hwarvos y'n dedhyow na. O, yeah. Well, henn yw, dedhyow splann, well, yeah. Pub dydh oll splann ragon ni. Yeah. Yeah. Well, meur ras dhywgh hwi a glappya. Oh, pleasure me. Yeah, pleasure. Yma lemmyn gwari George ha Samantha, dell hevel, rag performya ragon ni oll omma lemmyn. Yeah. Ytho, a via da genen y wul, mar pleg? Heb mar. Henn yw an gwari a wrug vy skrifa lies bledhen lemmyn, ha hemm yw Payntya Chi. Ah, Samantha, ple feusta mar bell? My re beu dhe ji Angela dhe spena an dohajydh. Oh, George, a nyns yw aga chi onan splann? Na wor'ma. Wel, y kodh dhis godhvos, yth yw mar lan avel pynn nowydh. Nyns yw par ha'n chi ma gans an paynt, an le mayth eus paynt, ow kodha mes a'n predn. Na wra kewsel flows, benyn. Nyns yw an paynt mes tabm disliw, henn yw oll. An vledhen a dheu, my a wra y lanhe gans sebon sugra, hag ev a vydh avel nowydh. Oh, George, my a vynn gweles agan chi splann, avel hedna dhe Angela. Peregrine re wrug ober marthys dhodho dres an hwegh mis eus passyes. Peregrine? Peregrine? Gans hanow a'n par na, heb dout, semlant an chi yw pekar neb chi Wendy. Oh, George, nyns yw henna an vaner dhe gewsel a-dro dhe Peregrine. Ev yw onan a'n gwella. Huh, onan a'n re na, dhe'm breus. Ev yw den da. Hag an pyth a wrug ev gul a-dro dhe'n chi, wel, my a vynn ty dh'y wul ynwedh. Barth Duw, Samantha. My yw re vysi. Res yw dhe vy mos dhe'n tavern, gwari sethigow, gwari snooker, mires orth an BW. Wel, tal dhe vy kavos powes, nebes hebaska wosa oll an ober y'n sodhva. Oll an ober y'n sodhva! Oll an termyn spenys yn unn glappya a-dro dhe rugbi, ha mires orth an mowesi yowynk, pekar dell wrug vy klewes. Flows! Yw neb hwedhel lesys a-dro gans an re na a borth avi ahanav. Wel, ny vern. Kyns dos an hav my a vynn gweles, na, my a wra gweles, an chi ma payntys yn tien, a bedn dhe woles. Yma meur a dermyn dhis, George, dh'y wul, ha ny vednav klewes askus vyth. Mes, Sam... Syns dha glap! Askus vyth. Haneth, yn le a vires orth an flows yw hwejys dhyworth an BW, ty a yll studhya an kartennow liw a wrug vy dri tre, hag ombareusi dhe wul dalleth y'n seythen a dheu. Ha lemmyn, termyn mos mes. Yth yw ow thro restri an bleujednow yn hel an WI. Nos da, George, ha na wra ankevi: studhya an kartennow liw ha bydh parys dhe dhalleth y'n seythen a dheu. Oh, barth Duw. Meur ras dhywgh hwi, henn o splann. Ytho, lemmyn, goslowyn ni orth nebes ilow gans bagas henwys Mammvro, gans Geryow an Gov. Yn unn drespel a lydhi hwath an emper gyllys mes nag yw an hwans. Dhe wither yn-dann aga dhorn agan tiow Keltek kov. Fordh eur hag yw kler, na wrons i kemmer agan tir. Nag owns bloodh na dha unn he an drog ober a dhusen dhyn ni. An salow runa geren ni, aga sanith yw drog genen ni. Fordh eur hag yw kler, na wrons i kemmer agan tir. Ny vynn ni eteves a gaser aga leow kov. Rag heves i a dyrgher a-ji ha kemmer aga le. Fordh eur hag yw kler, na wrons i kemmer agan tir. Agan tro a vydh dhyn ni rag homm yw agan tir. Ha ni yw rann rann pow mar an hwedhel a bes ragon ni. Fordh eur hag yw kler, na wrons i kemmer agan tir. Fordh eur hag yw kler, na wrons i kemmer agan tir. Meur ras a henna. Ytho, Mamvro, henn yw bagas esa a-dro dres nebes bledhynnyow, y'm brys vy. Yn hwir. P'eur hwruss'ta y dhalleth? Wel, praga yw es, martesen, drefen my dhe vos yowynka y'n dedhyow na. Lies bledhynnyow yowynka y'n dedhyow na. Hag my a gar, hag hwath a gar fest yn ta ilow. Hag ynwedh my a gar an yeth, an yeth Kernewek. Ytho my a brederis fatel yllyn ni y gul gans an dew. Hag orth an termyn na, nyns esa bush bras a bagasow ow kul devnydh yn ilow rock, marnas martesen Skwardya, yeah, hag Graham Sandercock, Graham Sandercock. Nyns eus meur a den arall orth y wul. Hag orth an termyn na, an bagas ow kul devnydh yn Kernewek a wrug y wul yn Kernewek hepken. Nyns esa meur a dus ow kul Kernewek hag Sowsnek. Sowsnek warbarth. Yeah, yeah, warbarth. Okay. Hag my a brederis, mar lies tus a vynn goslowes orth neppyth yn Kernewek, mes ny vynnons i goslowes orth termyn hir yn Kernewek. Ytho my a brederis, wel, martesen ni a yll gul neppyth kepar ha Runrig, mes yn Kernewek, hag, yeah, yn kever an taklow Kernewek hag a-dro Kernow. Ytho, henn yw an praga, an p'eur yw, oh, lies bledhen. Wel, ni yw tus yowynk. Oll a ni yw tus yowynk y'n dedhyow na. Ytho martesen a-dro an keth termyn a wrug dalleth Skwardya yn gwiryonedh, 20 bledhen, po neppyth a'n par na, po neppyth a'n par na, lemmyn, ytho pur goth o. Okay. Hag ty a welas henna yn an hanow. Yeah. Yn Mamvro, an furv lytherennans yw lytherennans koth. Kyns Kemmyn yn gwiryonedh, ytho ni a pesya gans an lytherennans. Tus a lever treweythyow, prag a wruss'ta gul yndella? Wel, drefen ni yw pur koth. Hag an hanow yw pur koth. Ytho henn yw an skila ni a'n gwra. Yeah. Ytho, pub tra a omglew bos pur koth yn kever Mamvro. Ni yw pur koth. Pyth yn kever an ilow y honan? Esa tybyansow a wruss'ta kavos y'n dydhyow na, hag yth esos ta ow tevnydhya an keth tybyansow y'n dydhyow ma? Dre vras, an tybyans a-dryv an bagas yw gwiw, ha my a pesya gans henna. An ilow y honan yw martesen nebes moy rockek, drefen ow den gitar yw moy rockek lemmyn, hag ev a vynn gul devnydh moy metallic, mar mynn'ta. Yeah. Ytho henn yw da, hag ynwedh yma tamm ilow, wel, nyns yw mar metallic, mes moy meynek yw lemmyn, my a grys. A wrussowgh hwi seni warbarth oll an termyn? Esa chanj vytholl y'n bagas? Na, yth esa meur a chanj yn... An keth bagas a dus? Na, nyns yw, nyns yw, nyns yw. Wel, my yw den serrys, ytho my a gwari faborden. Ah, okay. Yeah, yeah, yeah. Hag ty yw an den gans fas sevur. Yeah, fas sevur ov vy, pub termyn. Hag an gitarist yw Julian, ha Julian ha ni a pesya, mes an tamborow o chanjys. Ynwedh yth esa ow broder orth y wul, mes ow broder o y'n lu. Hag an kaletter o drefen Julian dhe mos yn-mes a Gernow, hag dhe studhya yn pennskol. Hag wosa henna, my eth yn-mes a Gernow, pan Julian a dheuth tre arta, res yw dhyn mos yn-mes. Yeah. Ytho, ny yllyn ni omjoynya po kuntel warbarth dhe gwari yn gwiryonedh. Hag henn yw an kaletter, ytho ni a hedhi rag lies bledhynnyow. A wrug hwi rekordya meur, po neppyth? Wel, kales yw y'n termyns passys, drefen nyns esa oll an daffar eus lemmyn, ytho ty a yll gul rekordyans yn dha dre dha honan mar mynn'ta, mes y'n dydhyow na, na yll'ta, nyns eus mar es. Ytho ni, yn gwiryonedh, ni a wrug rekordya moy yn an diwettha dew mis, yeah, ages an diwettha 20 bledhen yn gwiryonedh. Splann, eus album ow pos gwrys? Y fydh. Martesen? Na, na, y fydh. Y fydh? Yeah, y fydh, y fydh, heb dout. Okay. Miryn orth an gitarist, ty a welas an marth yw genes. Pur dha. Eus hanow? Na, eus hanow y'n eur ma? Nyns eus, nyns eus. Ni re rekordyas tamm, mes res dhyn ni dasrekordya tamm an lev ha rann arall. Hag wosa henna ni a wra gorra yn-mes, yn neb furv, nyns ov vy sur pyth hwath. Dell waytyav y fydh heb kost, ytho ni a yll ri dhe'n dus nebes ilow dyffrans, ytho henn yw an towlen. Yeah. Ytho ni a vydh klewes yn kever henna neb termyn y'n termyn pell a dheu. Duw mar mynn. Duw mar mynn. Res yw dhyn ni praktis moy ha res yw dhyn ni gwellhe ow lev yn gwiryonedh. Ow lev yw tamm wann lemmyn, tamm gwann drefen nyns esov vy ow kana rag lies bledhynnyow. Yeah. Wel, ny wrug vy kana yn Kernewek, my a gan unn tamm yn Sowsnek, mes dyffrans yw. Ytho res yw dhyn ni gwellhe ow lev ha dasrekordya neppyth. Yeah, okay, splann. Ytho ni a vydh klewes martesen nebes moy dre radyo yn Kernewek yn neb termyn. Meur hwath. Yeah, pur dha. Yn kever an kanow aga honan, eus skilow arbennik dhe'n kanow? Eus, eus. Ny allav vy skrifa heb neb hwedhel a-dryv an gan yn gwiryonedh. Ytho rag sampel, 710 yw yn kever an myghtern a-dhyworth Dumnonia, Gerens. Yeah. Menegys yw Gerens y'n Mabinogi, an lyver a vern, a vri a-dhyworth Kembra. Ytho henn yw yn kever y bresel hag y kas erbynn an Sows yn Llongborth. Ha my a vynn gul devnydh kepar ha Gododdin, an bardhonieth a vri a-dhyworth Alban, yn kever an tus eth yn bresel yn Catraeth. Ha pan wrug vy lenna ha redya an bardhonieth, my a brederis, my a vynn gul devnydh kepar hag an bardhonieth na, ytho my a wrug assaya. Nyns ov vy sur my a sewenis yn ta, mes my a wrug assaya. An skilow yw pur down. Yeah, yeah, yn hwir. Yn hwir. Yeah, ytho pub yw yn kever neppyth Kernewek. Ynwedh, ty a wrug meur a ober rag gul Fest Kernewek. Yeah. An gynsa. If an carriage a fin of those tree hanef. We're talking in forth hag another nyns eus, man. Pyth yw henna? A yll'ta leverel orthis neppyth yn kever henna? Wel, Fest Kernewek yw fest ilow, degol ilow, dhe skoodhya ha dri tus dhe'n yeth ynwedh arta, hag an tybyans yw dhe dri an tus dhe'n unn le dhe gana yn Kernewek. Ha henn yw an kynsa termyn ni y wul. Yn termyn eus passys, nyns esa bagas bras y wul, mes lemmyn yma. Yeah. Hag yth esov vy ow tyski yn Bristol, yn klass Kernewek yn Bristol. Hag i a leveris, wel, fatel yllyn ni gul devnydh nowydh, ha my a brederis, wel, ni a yll gul devnydh kepar ha'n fest. Yeah. Ytho henn yw unn skila, an skila aral yw dhe dri tus dhe'n yeth, dhe skrifa neppyth nowydh y'n yeth. Hag ynwedh, martesen, yn termyn yw, ni a yll gul devnydh gans skolyow, kemer bagasow a-dhyworth skolyow. Ah, okay. Tus yowynk. Tus yowynk. Yeah, tus yowynk. Ha, yeah, yowynka. Hag ynwedh arta, nyns yw res pub kan dhe vos yn Kernewek, mes an lyha unn gan yw res dhe vos yn Kernewek. Yn Kernewek, yeah. Very well. Piw esa y'n fest y'n vledhen ma? Y'n vledhen ma, wel, there's lies, lies. Hanterhir, Black Eyed Nancy, Skwardya, Mammvro, Graham, a-dhyworth an Old Guard, martesen. Hag yma lies bagasow nowydh, eus Kenris, ha Desperate Measures, hag, oh, lies, lies, is that a bush brass? Yw nebes anedha yowynka? Nebes yw. Nebes. Ogas pub bagas yw yowynka ages ov. Brilliant. Splann. Wel, meur ras dhis a henna, ha lemmyn, y fydhyn ni goslowes orth nebes moy a ilow a-dhyworth Mammvro, pyth yw an nessa kan, Erel? An nessa kan a vydh 710 yn kever Myghtern Gerens. Meur ras dhis, okay, 710. Ytho, wel, henn yw gorfen an diskwedhyans lemmyn, ha ni a vydh goslowes orth nebes kan a-dhyworth Mammvro, 710. Ereussans i. Lena an bledys, ereussans i. Ereussans i, ereussans i. War ma skath dhe'n fordh hir, hwi a drig yn aga koleno. Ev a leudhi war an fordh a vri, hwi a drig yn aga koleno. Yn long porth an hu, ev a lettys, ple'th esons i, ple'th esons i, Mahogyon ha Gerans warbarth, ple'th esons i, ple'th esons i, erbynn an sows, Kasarik ha Fel, ple'th esons i, ple'th esons i, an dus a-dynn ow korf ha dewnans, ple'th esons i, ple'th esons i. Megys a bren, ereussans i, ereussans i, ereussans i. Lena an bledys, ereussans i, ereussans i, ereussans i. War ma skath dhe'n fordh hir, hwi a drig yn aga koleno. Ev a leudhi war an fordh a vri, hwi a drig yn aga koleno. Y'n dus eth dhe'n fordh hir, ple'th esons i, ple'th esons i, Gerans, Rila, Denham, Woodhede, ple'th esons i, ple'th esons i, an luva Cherys yn Tabarlek, ple'th esons i, ple'th esons i, an Gwiw Brythonek ow kales yn jydh, ple'th esons i, ple'th esons i. Megys a bren, ereussans i, ereussans i, ereussans i. Lena an bledys, ereussans i, ereussans i, ereussans i. War ma skath dhe'n fordh hir, hwi a drig yn aga koleno. Ev a leudhi war an fordh a vri, hwi a drig yn aga koleno. Lemmyn Pugh a Bertie Corfe, ple'th esons i, ple'th esons i, an myghtern ri ow haidies, ple'th esons i, ple'th esons i, nyns yw aga werthow kalev ytho, ple'th esons i, ple'th esons i, ni a berth goth yn eur ma, ple'th esons i, ple'th esons i. Megys a bren, ereussans i, ereussans i, ereussans i.